अरे मम्मी, आज जल्दी मत उठाजो मने, हाँ। आज भी बढ़िया हपनो आयो तो, हवेरा पेली ने उठाड़ दीदो मने। हपनो असो आयो तो। कई आयो तो नाना हपनो थने? अरे केणु कोनी कने, मने असो हपनो आयो तो, मु हवेरा उठीन जाई रो तो कुड़ाड़ी, तो कुड़ाड़ी जाई रो मु, तो मने कई है कि एक बैग मल्यो, बैग। हाँ तो बैग में कई मल्यो? कसरो कुट्टो मल्यो होवेगा, लोका फेंक्यो होवेगा खार में। अरे यार, बात तो हुणो कम से कम। हाँ, कई, के, कई कई रो? अरे, मने कई बैग मल्यो नी, वणी में पैसा निकर्या, गड्डिया रे गड्डिया। मन लागे है नी, मार किस्मत बदलने वाली है यार। हाँ, कने कीजो मती, केन क्या लादेगा मने, धन लादेगा, देखजो। अच्छा, या बात है, मतलब थने धन लादेगा। तो एक काम करूँ, मु कई दूँ के रोटा पानी बांध दे थारे, रोटी खाई ले तू, निकर अब बेंटरी लेने। आखा खार खार में होज जाए, केन क्या बैग मलेगा, सिंतरा सिंतरा फेंक्या काढ़ी हुए, तो होदी आ जाए, विणिया जाए, कदी पैसा लाद जाए तो लाद जाए थन। हाँ? अरे, आप तो मजाक समझी रहा यार। अरे, मलेगा जदी नगे पड़ेगा। वाह, तू बैग होद, मु आऊं घूमी ने। अरे, कई आज रोटी वोटी मलेगा कि नी मलेगा? कई बात कई है? बस तैयार है, आई हूँ लेने। ये लो, लंच कर लो जल्दी से। कई की तो लंच? बड़ा इंग्लिश इंग्लिश ताकी री। ना, आवे मिलत कई कोनी, हाँ। थोड़ी पढ़ लेती ना, तो ये दिक्कत नी आती, आई बात समझ में? अरे, रात रा खाना ने कई के नगे? डिनर के, डिनर। बड़ी इंग्लिश झाड़ी री। ने लंच तो है नी, दपोर रा खाना ने के, आई बात समझ में? आइंदा मेरे सामने इंग्लिश में बात करने का नहीं, क्या? हिंदी में बात करने का, हाँ, हुदा माजना ती। अरे पण मारी बात, आवाज नीचे। जब तक पूरी इंग्लिश आवे कोनी, तब तक मेरे सामने इंग्लिश में बात नहीं करने की, काई? अरे मन तो आवे, मु तो 10वीं किताब भणी तकी हूँ ने। यो लंच आज दपोर रो खानो वंश्यो तको है, तो मैं के तो दई दूँ, खराब हो जाएगा। अब रोटी न करिया, हाँ, ज्यादा फड़फड़ नी करनू। हाँ? का आज रोटी कां न करी? मां जणे जणे रे सबरी यहाँ रातीजगो है अपने मेरे घरे, तो ये मां रोटी मां है। ने एक जणा कई रोटी करूं? अरे वो तो ये दाने रो पड़ी हुई है राबड़ू, यो खाई लो न हुई जाजो।